Ning mithilakha, nini lugu, nini relationship ni phrang digaohi thanglamakha. Thikhade bo subung khe phone khlaihi khlaihi ning khe hurt khlaimani chance dari. Let them go, haikhlaha. Ning phone khlaihi dasing bar bar bo khe, "Baby, ning ani life ni phrang nabani thanglaba?" Nabani thikhala, ning answer samaimani dorkar giri. Rima baokhade, bo ning answer rilama. Riya thikhala, ning jarni man ijjat khe khamahi, bo khe nabani question singma? Bo ning sainthilama phaihi, sainthima baokhade. Ning nini jagaha ekdom strong jahi, songhi ning dongla. Weak daja, bo thanglabani. Ode, ning bakhali weak jadu, okhali bo khe phone khlai hanang dabaobai. Nabani thikhala, nini partner obaha ning khe naislema, naimama, man ijjat dengyama, ning khe sisana subung hisab khlaiyama. Ode bo ning khe bili blaidu, oli hamyahi hurt khlaima. So, jodi ning oli khlaijaophiya thikhade, bo digaohi thanglama samaidu. Bo khe haikhlaha, ning jar khe control khlaila. Bo ning thilama nini relationship ni phrang nabani thanglaba. Aru phaiphinyakha thikhade, tharmaima je, this was never going to happen anyway. So nini relationship jamning jamma thikhade, ning aslai khlaila, jammase. Nanglai da lab giri. Dukhu nanghi dadong thikha, my dear all friends. Move on jala singani. Nini saomin buthu khe gibi khlaimani bangbikho, bo buthu khe khlaila.